بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش شنگ ءُ تالان انت ناکو وٹس اپ دشتی۔ اے دیوان پہ شما سمبھائینتگ ءُ اڑ داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ۔ گوانکی موجانی سرا مئے توار ءِ سر کنائینگ ءِ ذمہ واری گون انت مروچی مئے تکنیکی کمکار ءُ مئے ہمراہ جاوید صالح بلوچ ءُ گوں ما انجینئر نصرت اللہ بلوچ انت ءُ مزنیں شنگکاری کہ مئے توار ءِ سر کنائینگ ءِ ذمہ واری ءُ ڈبہ گون انت مروچی پذیر کریم نوبیزی ءَ، ڈپٹی کنٹرولر ابرار حسین درازئی ءُ پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ پہ دیوان ءَ بہر زورگ ءِ ہاترا یقیناً شما بہر زرتا۔ ناکو ءِ نمبر ہم شما دیستگ انت تو زانئے ءُ ناکو ءِ نمبرانی سرا ہم شما میسج کت کن ئے، مئے نمبرانی سرا بلکن ہم کن ئے، ناکو ءِ نمبرانی سرا شما میسج کت کن ئے۔ ءُ مروچی دیوان ءِ توکا یک رندے پدا ناکو وٹس اپ دشتی ہم اتکا، بلے مرچی گوں چنگ ءُ رواب ءُ سروزاں اتکا۔ نوکیں رنگ ءُ نوکیں دابے اتکا، نوں کئے گون انت، چے وڑ گون انت، آئی ءِ دیمترا ما شمارا گوشیں گوں، بلے بندات ءَ ما وتی نوکیں گوشداروکاں اے گپ ءَ گوشگ لوٹیں کہ پہ دیوان ءِ ہاترا، بہر زورگ ءِ ہاترا شما وتی نرم ءُ نازرکیں لنککاں مئے ٹیلیفون نمبر 0323377569 ءِ سرا بزاں 0323377569 ءِ سرا ایر بکن ئے، گوں ما ہمراہداری بکن ئے۔ نومبر ءِ ماہ ءِ 13 تاریخ، 2021 ءِ سال انت، اسلامی ماہ ربیع الثانی ءِ مروچی 7، 1443 ہجری ءِ روچ مروچی شنبہ ئیگ انت۔ مڑداراں، انچو کہ پہ دود، چو دود ءِ پدا دیوان ءِ توکا ناکو وٹس اپ دشتی ءِ دیوان کہ شنگ ءُ تالان کہ بیتیں، گڑا اے دیوان ءِ توکا ناکو کیت ءُ شمئے جستاناں جواب کنت ءُ شمئے جستاناں پسو کنت۔ نوں ناکو ءَ را گون ایں وتی نماسگے ءُ نماسگ ہم دیوان ءَ ساڑی ءُ جاڑی ایں، باجاہے بلاہیں بڈا انت ئے ءُ ناکو ءَ را کسیں دمبورگے ہم گون ایں۔ ناکو ءَ جتا فیضک ءُ پاگار ءَ۔ ناکو وش اتکے، وش اتکے، وتی جند ءِ دیوان ءَ وش اتکے۔ وشنام بات ئے، منچو وشنام۔ ناکو حال۔ درستیں نماسگاں ناکو ءِ سلام۔ جی، ناکو حالاں بدے، ترا مرچی تو سوری کنگ ءَ ئے، من چوش۔ منچو ما چون اتکگی یک محفلے ءَ۔ دگری ءِ سور۔ من چون سور ٹیکا گوں۔ ترا سور ٹیکا گوں، ماشاءاللہ۔ سیری من رستہ ٹیکا۔ ہاں، ہاں۔ ما وتی نماسگ آورتگ گوں فراز جان۔ آں، فراز جان آورتگ گوں۔ او چہ دشت تولگی ءَ چے؟ بلے، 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 ایشی بلے۔ نام ءَ درستاں اشکتا۔ فراز شاہ۔ فراز شاہ۔ آہا۔ من دوستی ءَ گوشنی جان۔ آہا، من حیران بوتاں کہ فراز جان نام۔ فراز جان، ما ترا منچو وش اتک کنی۔ وشنام بات ئے، وشنام بات ئے۔ منچو ترا چون لگگا اے ڈبک توک؟ من باز وشی بوگا ایں کہ مرچی شما مارا آرتا دیوان ءِ توکا بار داتا۔ جی۔ شمئے لک منتوار۔ جی، انچو کہ فراز جان تو مئے دیوان ءَ ساڑی ءُ جاڑی ئے ءُ ازمکارے ئے تو ماشاءاللہ تئی سوت ءُ پربند بارہا ریڈیو تربت ءَ ہم پسند ءُ لوڈ کنگ بنت، گوستگیں ہپتگ ءَ ہم تئی سوتے لوڈ کنگ بوتگ، ناکو کجام ءَ؟ انچو ما و بیال یکے بشی چلائینت۔ بلے نگور پیر روتگا۔ پیر روتگا ہمیشہ۔ ہاں، بلے نگور پیر روتگا۔ یکے چلائیں شما۔ یکے چلائینتگ نذیر حسین ءَ، جی ہاں، نذیر حسین ءَ کسہ شنگ ءُ تالان کتگا۔ بلے چوش کہ فراز جان ما گوں تو دیما کنیں، تو مارا بگوش کہ شما ازمکاری کدی ءُ چون ءُ چے وڑ بندات کت، شمئے ازمکاری ءِ استاد کئے انت ءُ اے حب ءُ واہگ ترا چون ءُ چے وڑ تئی ذہن ءَ من ازمکاری چونیا ہما ٹائم ءَ کہ ما وانگا بیتگاں، وتی بزاں کہ میتگ ءِ توکا اسکول ءَ، گڑا بزاں کہ اسکول ءِ ہاف ٹائم بوتا، گڑا ما وھدے کہ لوگ ءَ روگ ءَ منی ٹائم بوتا، ما دیستا کہ مئے بازار توکا یک استادے بیتا، استاد راشد مراد۔ جی۔ گڑا مدام ما گوستگاں، ما چارتا ردم پلے کنگا جنگا، طبلہ جنگا۔ بلے۔ گڑا ما وتی بزاں ہمے 10 15 منٹ ہاف ٹائم بہ ہمشی کرا گوازینتگاں ءُ چارتگوں۔ گڑا ہمدا چہ منی حب ءُ واہگ بزاں کہ پاتکا ءُ ما موسیقی توکا اتکگاں، منی استاد چونی بنداتی استاد راشد مراد ایں۔ اچھا، راشد مراد۔ جی ہو۔ یک راشد شکست بھی ہستیں۔ جی ہو، راشد شکست آ وجدی۔ من جی ہو، ہاں، مئے وتی بازار توکا، جی ہو۔ اچھا، دشت تولگی۔ دشت تولگی۔ آ شاعر، جی ہو۔ راشد مراد اے ہم بلاہیں استاد ایں، بینجو ہم جاں، طبلہ ہم جاں، باجا ہم جاں۔ بلے چونی آ بزاں کہ کار، دست ءِ کار ہمشی کہ آ ردم پلے کن، چونی آ ردم استاد۔ جی، تو منا اے حالاں بدے کہ تئی ءُ ناکو ءِ سیادی چون انت؟ ناکو ءَ چونیا بزاں کہ مارا رودینتگ، بڈا کتا بزاں۔ جی ہو، ناکو ما رودینتا، آ ٹیم ما نزانتا ما وا۔ ناکو گوشی ما درستانی استاد اوں، ما ازمکاری بھی سکھائیں، منا پلے پشتا ونچو گوشتگے کہ پراز منی شاگرد اے۔ جی ہو، ناکو مارا سکھارتہ، ناکو مارا بلوچی بزاں کہ دود ءُ ربیدگ ءِ بارا باز سر سوج کتا۔ جی ہو، ناکو چون زانتکاریں مردمے۔ بس دوشی گڑا ما اتکا ہمدا پروگرامے ءَ، گڑا ناکو سورانی ٹیکا مئے قدر ناکو ءِ والا۔ ناکو ءَ گوں نا۔ جی ہو، ناکو والا گڑا منا گوشت چو چو پروگرام، من گوشت شر ما اتکیں۔ گڑا پروگرام ءِ توکا ہمش ناکو منی کشا نشتگ بوت، ما آخر چاراں ناکو ءِ کیسگ دئیگ ءَ چہ پریں۔ ما وش کتا ناکو چماں لنگیں ءُ دپا۔ اینا، اینا دئیگ ءَ چہ پریں، گڑا ناکو ما چارے انگو آنگو کنگا، گڑا منا گوشی ہنگا من ترا مرچی براں جاگہے ءَ، گڑا منا آرتگی ادا چو ڈبکے توکا، منا گوشی ادا پروگرامے چلگ ءَ۔ جی ہو۔ ادا پدا مئے چک ءَ ہمے دئیگ کہ من چتگا، ایشاں پدا اے گانا چہ پد دئیگ ءَ من ترا دی، پدا تو پدا مئے سرا ریچے۔ پدا ما شمئے سر بریچینیں۔ گڑا چنوکے کے بھی جاوید صالح بچ کپتا۔ اچھا تو وت چنے۔ تو فراز جان، مارا بگوش کہ پہ ساز ءُ زیمل ءَ، پہ ساز ءُ زیمل بلوچی ءَ گوشن کہ بلوچ گوشن کہ ارواہ ءِ وردن ءُ وراکیں۔ جی ہاں۔ ءُ ساز ءُ زیمل المی ایں پہ ارواہ ءَ، بلے ایشی ءِ توکا پہ زیمل ءَ آہگ ءَ یک ازمکاری ءِ واسطہ کجام کجام چیز المی ءُ اژدری ایں بنداتی؟ بنداتی اصل ءَ گپ ہمشیں کہ مئے بلوچی ءِ توکا تو وھدے کہ بلوچی ما سکھگ لوٹاں، بلوچی موسیقی ءِ توکا، گڑا بلوچی گانا گوشگ لوٹاں، گڑا آئی توکا ترا مین چیز ہمشی ترا تمبورا گو سروز ءُ اشاں چی بزاں کہ سیادی باز کنگی۔ چون اے ہارمونی مارا گونی، اے میگی چونیں چیزے نہ ایں، اے انڈین سرے۔ انڈین سرے۔ جی، اشی سرا سرگم گوشگ بی، اشی سرا چون گانا گوشگ نہ بی۔ اشی سرا ہما غزل گوشگ بی، مئے چون طرز گیشینگ۔ طرز گیشینگ بی، چہ سرا تو بزاں کہ چیزے بزاں تو بندات کنگا ئے۔ تو وتی ہما شعرا رنگ دئے، وزن دئے، وزن دئے۔ اور ہما آئی بزاں کہ ہما ڈانچہ بنائینے تو۔ ڈانچہ، قالب انوکی جوڑ کنگا ئے۔ اے چونے مئے اگا اصلی بچارے، مئے چونے ساز زیمر بزاں کہ سروز، مئے ہما کہ تمبورا، ہما بیتگ بانسری بیتگ پیسر نال گوشنتے۔ بلے۔ ہما بلوچی رنگ ہمے باید انت سر گیشتر کار بہ بی، بلے کار بیگا بی بلوچی تو ماشاءاللہ نو سکیں میوزک تو کہ باز ترقی اتکا۔ چوش کہ بلوچی پروموٹر سوسائٹی ای جہتا ہم کار کنگا ہے۔ جی۔ او ما یک گپے جنی، بچار انی صوتی و بازی۔ ٹھیک ہے۔ صوتی بازی کلاسیکل گشوک لنککان سر حسابی ہیں۔ حساب۔ من چی اسی وجہ چی فراز جان۔ آہا، ادا ہم معاملہ چھپ ہیں۔ کجام، کجام منا کت؟ جی، شما صوتی ہے، پہلوانی رنگا، منظوم داستان۔ جی ہو۔ مثل ملا کمالان۔ جی ہو۔ یا کہ مزار ابراہیم۔ مزار ابراہیم۔ ملا قاسم۔ جی ہو۔ بشام بلو۔ بشام۔ جی ہو۔ نی ای وڑی پہلوان نیست ہیں۔ جی ہو۔ لنکوان سر حسابی صوتی زیادہ اسی وجہ چی آیا پہلوان گوش نہ دارا مردم۔ جی ہو۔ اصل گپ ہمیشی ما موسیقی دربرگ چنے راہ و رہبند نزانیں۔ ما مختصر کنیں چیزاں نا۔ بلے۔ اے اس چیز بھی تو آئی کہ درب نہ تو ہے کہ اسکول تو وانگا نہ رو تو تعلیم نہ سیکھے نا۔ تو چیزی روے دربرے ما اصل گپ ما نہ سیکھیں اور ما ہمشے کہ ما کم سیکھیں، ما جلدی گانا بکشیں۔ ما کیسٹ بکشیں، ما دیما بیائیں۔ ما موسیقی دربرگ چنے کوشش نہیں۔ یعنی ما سرجمیں۔ جی، ما وتی موسیقی بس وتی ہما ٹیم پاس کتا انو۔ تو وقت کہ موسیقی تو کر گئے، بڑا استاد کیرجن باقی ہما کہ کلاسیکل چیز بوتگا، ماشاءاللہ ہمایا فنی چیزاں انو دیما آرگا ہیں، دو ہم چو وشتری کنگا استاد آرے بلوچی انچو۔ بلے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ انچو کہ ما گپ آتاں کہ بلوچی پروموٹر سوسائٹی جہتا کار کنگا ہیں، چونکہ ساڑا ہی دیوان بوتگا تھا سبزل سامگی ہے، او سبزل سامگی ہے بارہ ما گوشیں کہ آئی کماشے نام شما زانت کت کنے؟ جمال چکے۔ جی ہو۔ جی ہو۔ اگر ما بچاریں کہ سبزل ما کیچ تو بگوشتی جمال چک تو من نزاناں۔ ناکو وجہ تو، بلے ما، تو ما جستا ہم نا تینو ماستگا نا، تئی شاگرد بھی بدا۔ ناکو چنو زاناں، ناکو جستا کو نا، ناکو ہم گوشی۔ ما گوشگا جمال چکے۔ تو گوشگا جمال چکے، جی ہو۔ ہم نچار۔ انو 20 نومبر۔ جی ہو۔ یک دیوانے بوگا ہیں بلوچی پروموٹر سوسائٹی ء نیمگا چے من زاناں شمارا گوشگ بوتا ای جہتا یا نہ بوتا۔ جی ہو۔ او سبزل ء اولی سال ء بزاں آئی مرگ ء کہ استیں سال روچ دارگ بوگا ہیں تو بلوچی پروموٹر سوسائٹی ء بازیں چے کتگاں تو بلوچستان اکیڈمی ء تربت ء کیچا ریڈیو کشا ہیں، بلکنا ما بوشاں کہ اے کہ شما چہ دشتا چہ کئے، دشتے نیمگا جی۔ او تعلیمی چوکے گوشاں ہمے دائیں۔ او ادا کہ استیں بیگہے 6 بجہ یا 5 بجہ غالباً آ بنگیج بیتیں۔ او اے دیوان توکا بازیں گشندہ ہم کاہاں سوت و پربند گوشاں۔ او جی۔ سبزلے ازم بارہ، سبزلے بارہ نوں من ترا جست کنگ لوٹیں کہ سبزلہ را تو بحیثیت یک ازمکارے، یک گشندہ تو چون دیستا؟ اصل گپ سر ہمیشی کہ ما استاد بزاں سبزل سامگی بارہ ہمینچو گپ بکناں کم ایں۔ ما اے بارہ گوشت نہ کناں۔ چیا کہ انچیں پنکارے بوتا، آئی ءَ بغیر تعلیم ءَ، بغیر زانت ءَ، آ دنیا ءِ کجام کجام ملکاں نشتا و آئی ءَ مئے وتی بلوچی زبان پیش نہ کتا۔ آئی ءَ بزاں کہ گوشتگیں سوتاں تنیگا ما وس کتا، ما آئی گوشتگیں سوتاں تنیگا گوشت نہ کنیں۔ آئی مئے ازم ءِ بارہ کجا گوشت نہ، آئی ازم ءَ بزاں کہ یک دریائے، چونی ازم چونی دریائے، بلے آئی ءَ ہمینچو در برتگ مارا چما و کوشش بکنیں یک حدے ءَ بلے ما گوشیں ما انگا اود سر نہ بیت۔ سبزل ءِ کجام رنگ ترا دوست بوتا؟ سبزل سر پورے رنگ من دوست بوتا۔ سبزل من چون زیاتر گانا باز گوش دارا چونیا۔ سبزل ءِ گانا گوش دارا، گوشتگاں بھی بلے ما ایسا گوشتی انگا نہ کنے۔ نہ کنے۔ جی، جی ہاں۔ دلار داگ دیے مارا نہ چارے تو جی ہاں۔ گزے۔ او اے یک سوتے کہ سبزل ءَ گوشتا۔ جی ہاں۔ من لینے ترگا بنداں۔ مستیں لیڑے۔ مستیں لیڑے ہے سار بانا منی لا ہمیں وڑے جی ہاں۔ یک سوتے ہم ہستے۔ نو اے رنگا ما بچاریں دومی نیمگا۔ فراز جان، تو مارا اے گپ ءَ گوش کہ اور آودا کم کہ گپ منی لا کم کہ سلو بیتے جاوید صالح، ریکارڈنگ ہم بوگا ایں۔ کم کہ جاوید جان، کم کہ ریکارڈنگ ءِ وجہ چی آواز پدا ڈفلیکٹ بیتے اور کنفلکٹ بیتے اور جی۔ چوما بیتے۔ جی ہاں۔ فراز جان، ما چکے جو ساتھ سبزلے، سبزلا ہر سوتے کہ گوشتا آوا یقیناً کہ چے چنالیں، جی ہو۔ یا کہ بازیں سوتے گوشتا من یاد نہ ہاں۔ ہاں، سر۔ بلے نوں سبزل بحیثیت فنکار تو آئی را یک بلاہیں چیزے زانے، بلاہیں جی ہو۔ چیز سرپد بے۔ ناکو تو سبزل چون گندے؟ من چو من وہ سبزل آ گندگا نہ، بلے سوت من اشکتگا۔ اشکتگا۔ نہ دیستا چون ہے جو؟ بلے من دیستا۔ آہا۔ سبزل من چو من یک آئی دوست بھی اسٹائل۔ اسٹائل۔ آئی اوشتا تا گانا اوشتا۔ دمی نہ برتا۔ دمی نہ برتا۔ اور انچو، ارے انچو۔ اے رنگی ایشی گونی پیتی، اے ولی نہ زرتگی۔ سبزل ہرچی بیتگا دلا۔ دلا۔ دلا گوشتا جتا گواتا داتا۔ گواتا داتا، یقیناً، یقیناً۔ سبزلے چکے ہم شامیر۔ سبزلا گوشی انگریز ناچ فرماتے۔ بالکل، بالکل راستے۔ بھیا، انگریزاں ناچ کت۔ او اے دیوان ءِ چارگ ءَ بیال ہم ہمے 20 نومبر، بلوچی پروموٹر سوسائٹی ءِ نیمگ ءَ چہ کسیں جمدارگ بوگا ایں، بلوچستان اکیڈمی ءَ بیگا 5 بجہ بگر داں ہر وہدا کہ روت ایں آئی ءَ ہم بیائے وت بہرہ مندی المی اجدری بکنئے۔ مارا ہم موہ موکہ رسی، ما ہم یک گوشندہ ءَ را اش کنگ لوٹیں۔ سارے گاما پادا نیسا ای چی آں سبزل گوشی مشا نہ منیں۔ چون راست گوشی سر، اے چون ہمے بلوچی چیز نہ، ہاں۔ بلوچی ہما دال و دل و دے دال و دل و استاد سبزل و استاد ما تنی گانگا آپ نزان سرپد نہ۔ میں چے کہ ما بیسیکلی سیکھتگاں، انو ہر استاد کے را روے، ترا ڈائریکٹ ہمیشہ مجھے سرگم تو بھی سیکھ۔ سرگم۔ بلے کہ استاد سبزل بوتا یا کہ برکت بلوالا بھی۔ اور برکت بلوالا کو میں پروگرام بوتا، بلنے کو جندا آئی ہوتی جند میتگا۔ جی۔ پروگرام بوتا گڑا ما جو سپورٹس کو راگ ہمیں بارا پروگرام نہ پشیل ہوئی گا کا۔ جی ہو، ہمیشہ ناکو گون تا گو، ناکو گون تا جی ہو۔ ناکو گون تا۔ ہاں، ناکو گون ہی گونا چاہیے۔ ناکو گون ہمیشہ پیشی گوشت۔ ہاں، جی۔ ہو۔ ناکو تو ٹرائی۔ پیشی لویا کا۔ لویا کا۔ ایش برکت جنگا تا گانا۔ ہاں، ہاں۔ دو پیشی منتا ہم دے لویا آپا پوری پیشی بیا و میں آپا بکا۔ اوہو، بلے۔ شکر بکن دے۔ ما نہ کن دے کہ پیشی آپا کپتا و اچی نہ ہوتا، تو شکر گون تے بکن۔ مرچی فراز جان گونے پر مارا وردنا کلو کلو۔ تو منا ود دوشی حال دا کہ یکی گوشتا کہ ای کہیں کندی، چون دگہ ڈولا کندی۔ مجھے منا کہ کراچی چی ٹیلیفون کو۔ چی گوشتی نے؟ واٹس ایپ گوشتی دیوانا؟ واٹس ایپ دیوانا۔ ہاں، ہاں۔ اے یوٹیوب چارتا، ایشی بھی یک طرح کو کندی سکی۔ منا کندی نو کندگ یلا۔ قدیر صاحب یلا اس میں کندگ باز وش با۔ ما قدیر کندگ وچ وش۔ جی ہاں۔ مارا کندی نے ناکو، مارا کندگ کیتے۔ جی ہاں۔ نو تو کو بندہ تو مارا قدیر چے پوست وش؟ سواری وشی موٹر سائیکل۔ ماش وہ گپا تے ناکو سبزلے بارا۔ جی ہاں۔ من ناکو سبزلے یک دو بند شما را اش کناں، جیو۔ ہاں، چو بلے، ہاں، بلے۔ مئے تب وشنود باں، جیو۔ بلے گوشدارو کنے ہم تب وشنود باں۔ جیو۔ نو سبزلے بارے تو خاص کر ناکو فرمائش ہے۔ ناکو فرمائش۔ او مستیں لیڑہ ءِ من سارباناں۔ شریں تالے دلے بم قرباناں، مستیں لیڑہ ءِ من سارباناں۔ شریں تالے دلے بم قرباناں۔ اللہ جمبراں ساچاں کاں، آہوکیں دلا وتی قربان کاں۔ اللہ جمبراں ساچاں کاں، آہوکیں دلا وتی قربان کاں۔ مستیں لیڑہ ءِ من سارباناں، شریں تال ءَ وجانی من قرباناں۔ سنداں من گلاب ءِ پلاں، دست چو کنٹگاں چی پراں۔ سنداں من گلاب ءِ پلاں، دست چو کنٹگاں چی پراں۔ مستیں لیڑہ ءِ من سارباناں، شریں تالے دلے بم قرباناں۔ باز وش، باز زبردست، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سبزلے گوشتگیں سوت ءُ پربند کہ شما گوشتاں ہم، شما وتی انداز ءَ باز جوان گوشتاں۔ ما گندیں کہ ناکو ماشاءاللہ ہنچو ترا سرینگا ایں اور تئی باجہ ءِ ہما دنا چے اور باز ناکو دوشی، سرینگ دوشی بیتا۔ تو بھی تو سرینے بھائی۔ پش کپتگے تو۔ ما وہ نہ سرینے ہوتا۔ نو سرین۔ مطلب تو گپ تو کہ تو منا گوشے کہ زنڈو، زنڈو گڑ، زنڈو کجا ناچ کت کنا؟ من چہ زنڈو ناچ کت نہ کنا۔ ہاں۔ زنڈو آن مال ورگی۔ زنڈو آن مال۔ جی، ہاں۔ چلو ورگی زنڈو آن سرگی۔ زنڈو آن سر۔ بلے بازیں ورگ ہم شر نہ کہ مردم ءَ را کسے بلاہیں نادراہی علتاں دور دا، مرے دورا ما بچاراں کہ ما بگوشیں کہ مرے دوراں گیشتر مردم ورگ ءِ سبب ءَ چی، ہما روگنانی سبب ءَ چی، ہو۔ سک زنڈیں پیپا پیپیں لاپش مزنیں۔ ہاں، اور میں بازیں گڑیں گوشداروک ہم ہستاں، آہوں کم کی چیزاں بچاراں، وتی ورگ ءَ پہریز بتر بے پہریز واک بکناں۔ جی، تو چی واک بکناں۔ جی۔ انچو کہ ما ای سوتے بارا ما گپ بجنے کہ مستیں لیڑہ ای کجام دنے توکا ہاں، کجام ٹاٹے توکا ہاں، تو مارا کم کی سر اے پر ٹاٹ چنی سر کماچ ہے۔ اچھا، کماچ ہے۔ جی ہو۔ اے کماچ ءِ توکا۔ ہاں، وہی بلے راگ پہاڑی۔ بلوچی زیمر ءِ توکا چونت ٹاٹاں؟ بلوچی تو سر ما سرپد نہ۔ اچھا، سر بنا جو بچو، سم ناکو بلوچی ٹاٹا۔ پنچ ٹاٹا بلوچی۔ تو وسر و نہ میں کو اسکول 36 ٹاٹا۔ آ نندگی ٹاٹے گپا نہ، ہاں۔ یاری گونڈو سر یا ٹاٹی سر، گونڈو نشتا۔ بابا، یا ٹاٹے پر نے۔ میوزک پڑے ما ٹاٹے گپا نہ، میوزک جان۔ ناکو وتی مشورہ دا۔ نہ، نہ، ناکو ہر جگہ وتی مشورہ دا، بس۔ ما نہ۔ ڈنڈا بیتگا سرپد نہ۔ تو سرپد نہ کہ چی گپ بوت۔ ما گوشت ما ٹاٹانی گپ۔ ہمیں کہ نہ، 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 تو۔ ہاں، گوشت ما مچو ہمیں ٹاٹا اسے سرا نندن۔ نہ، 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 ٹاٹے زمانہ شتا، نو کجیں ٹاٹ۔ ہستی مرچی۔ انگت ہستی، ہاں۔ من مرچی ما کوان نشتی۔ تو یہ کالی نی۔ کالی نی بلے۔ تو کہ مرچی ما بنا نشتی۔ مرچی بنا نشتے کہ بلاہیں باجے ترا گونے، ماشاءاللہ مئے ازمکارے۔ یہ بندے۔ اور جی، یہ بندے کہ سردی نا۔ گرما مارا کوش۔ تو کجا نا کوئی ہی دے۔ اچھا، فراز جان، تئی چنت نوار اتکا مارکیٹ؟ منی سر دو اتکا۔ جی، دو نوار اتکا۔ جی۔ اولی نوار توکا چنت سوتاں تو کئی، دومی توکا چنت سوتاں؟ اولی توکا سر 20، 18، دومی توکا 20۔ ماشاءاللہ، مرچاں باز ریل نہ کرتا۔ جی، انہیں باز کے ٹریک۔ جی ہو۔ سنگتانی شعراں پدا مجبور کناں، گوشاں ناراض، جی ہو۔ مہ باں، جی ہو۔ جی ہو۔ گڑا تئی اے کہ اولی نوار توکا کامیابیں سوت کجام اے کہ مردم کا سک دوست بوتا، ترا ریسپانس رسا؟ اولی توکا مئے یک شاعرے است چل پر روتگ ءُ نشتگ، اسحاق اسد۔ ہمائی سوت۔ جی ہو، اسحاق اسد، بیا بیا گلی مئے میتگا۔ بیا بیا گلی مئے میتگا۔ جی ہو۔ اے سوتیں باز ایشی چہ ریسپانس ترا گیشتر جی ہو، یہ رسا۔ سک چلتا، بزاں کہ ایشیا اے ریڈیوے توکا بھی سک پلے بیتا، اور پروگراماں توکا بھی زیادہ ہمے گانا ڈیمانڈ اتکا، جی ہو۔ ڈیمانڈ اتکا کہ فراز دگہ گوشی، گڑا ہمے گانا بیا بیا گلی مئے میتگا۔ ہو۔ اے مانا استاد صابر پدا چون ریکارڈنگ کتا بیتا۔ کمپوزنگ کئی بوتا؟ اے جاوید نیاز سر ہم دے گوگدان۔ اچھا، ہمائی کمپوزنگ بوتا۔ جی ہو۔ مقصد ہے طرز ہمائی دا۔ طرز چون یا اے اسحاق اسد جندے گی سر۔ طرز بھی شاعر جندے شاعر جندے گی، جی۔ شعر بھی شاعرے گی۔ جی ہو۔ اور یقیناً شما گوشتا ڈوئٹ ڈوئٹ گوشتا ما ءُ صابر پدا۔ تو صابر پدا، صابر پدا ہم یک مزنیں ماشاءاللہ گوشندہے، شریں استادے۔ اور آئی را ما ہم جو گوشتا۔ آئی بھی ما کاراں۔ کارن، انشاءاللہ ضرور ما کارن۔ ما جہد کنے مارچا ترا ٹیکا گونا، تو باید دوستاں بیارے۔ ما آئیا ما کاراں، دگہ یک دو استے۔ زمبل کشی روشنا کو۔ ما چمشی زمبل، تو جتا زمبل، جتا زمبل سوبینے۔ من نہ کشی نا۔ نہ، نہ، زمبل کشی ءَ گوشاں بگوشی۔ مطلب، زمبل ہمائیں کہ مردمے گوشیت پلانی، تو مزنیں زمبلے جتا، مزنیں کارے کتا۔ یعنی، ہاں، مزور و پوریاتگرا گوشاں۔ زبردست۔ ناکو جان، مارا باز وشی بی کہ تو مرچی آورتا مئے دیوانا فراز شاہ کہ بیا بیا گلی مئے میتگا۔ ما ہمے سوتا فرمائش کنیں تو چی شیر؟ اچھا، چہ لٹ شمے، بڈ منی وزانے۔ لٹا برو بیارے پیرکے بڈ کیس پہ نہ۔ بلے فراز جان اگر بیا بیا گلی مئے میتگا تو جی ہو، انشاءاللہ۔ اے کجام دونے توکائیں؟ اے سر چنے ما سیمی کالا گوشتا، سیمی کالا۔ اور اسے تو راہ مائی 20می کالا ہے کتا۔ جی ہاں۔ تو 20می کالا ہے تو کتا؟ سر برز بوتا، بلے ما اودے گوشت نہ کتا۔ ہاں۔ جی ہو۔ گوشت نہ کتا، بچو۔ جی ہاں۔ گوشت نہ کتا۔ نہ، نہ، اے لازم نہ۔ جنگا پدا من برتگے گوں۔ ترا چے برتے گوں؟ ایسا کہ شعر ترا بیورا؟ بچو سر، مارا نہ مارے تو چنے، ناکو گوں تو ناکو ویزرے۔ جی ہو۔ ما ہر جگہ گون نا۔ تو ہر جگہ گونے۔ عارف بھی، شاہجان بھی، جی ہو۔ بلے۔ بلے۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلے نگور پی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انت مسکتا۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلے نگور پی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انت مسکتا۔ جلدی بکاوا تربیہ انچو مبوتو بی سما، واللہ منا دوست دلا بانک منا داتو یلا۔ جلدی بکاوا تربیہ انچو مبوتو، انچو مبوتو بی سما، واللہ منا دوست دلا بانک منا داتو یلا۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلے نگور پی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انتو مسکتا۔ بیا منی مائی گلی، ہلکے منی تیتان علی، پتو ایک ساگ دائم زری شپروش تئی نام آگری۔ بیا منی مائی گلی، ہلکے منی تیتان علی، پتو ایک ساگ دائم زری شپروش تئی نام آگری۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلے نگور پی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انتو مسکتا، دیر من انتو مسکتا۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلن گورتی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انتو مسکتا۔ بیا بیا گلی میں میتگا بلن گورتی روتگا دشت کپوتان آلتا، دیر من انتو مسکتا، دیر من انتو مسکتا۔ یک رندے پدا ما وش اتک گوشیں وتی کلیں ویل و ایلو براہندگاں کہ اے دمان ءَ مارا گوش دارگ ءَ انت دیوان ناکو وٹساپ دشتی ءِ، اگاں بلے ما برو کہ بیال کتا مرچی ناکو وٹساپ دشتی، مئے گلیں گوشداروک مئے بچتگیں یازدہ ٹالیں پٹاں ما کشن ءَ جو۔ بچو گوشداروکانی جستاں کہ موانی پراز۔ ہاں، ناکو۔ اگاں مارا پراز اجازت بدا۔ ہاں، بچو اجازت۔ پریزا، جی، جی۔ کئی شو پذیری کئی؟ ہاں، ہاں، جی، جی۔ اے گوشدار گئی ایچ پی ٹی آر۔ اچھی وشکیں دیوان مارا دوست اے ہوئے۔ گوشی سبزل ءِ یک گانا استے۔ سوتی۔ ما وہ بیال کت کجام گوشتی۔ بلے پدا جست کنی۔ پدا جستے کنئے۔ جی ہو۔ تربت ءَ چہ مارا یات کنگ ءَ بانک ثنا گل۔ ناکو جان، اے تئی نماسگ ءَ ایشی جستے راہی کتگ کہ ناکو جان، منا منی دزگوہار ہر گپے تہا یا توکا گوشن کہ برو آدینک ءَ وتی دیما بچار۔ نوں من کہ آدینک ءَ چاراں، گڑا منی دیم و شر انت۔ نوں ناکو منی دزگوہار آخر پرچا منا چوش گوشن؟ ناکو پسہ دے۔ بچو تو کہ آدینک ءَ وتارا چارے تئی دیم شر انت۔ تقریباً تئی آدینک دروگ بندی۔ آدینک چو دروگ بندی؟ تئی دزگوار راست گوشاں۔ ہر کس وتی چماں وت شر انت۔ ہر کس وتی چماں وت شر انت۔ جی، بالکل اے گپ۔ مطلب اش انت کہ بچو تو وتی لوگ ءِ آدینک ءَ بکن مٹ۔ دگہ آدینکے بہ این، بگندے تئی آدینک دروگ بندے۔ بلکن تئی آدینک دروگ بندے۔ مرچی بلے ہو، استیں آدینک یک ہما اچھا، گندے۔ دو دیمی آدینک؟ نہ، چائنا والا آدینک کہ کیت، تو ایشی ءَ بچار دیم چو بلاہیں ٹرے۔ بلاہیں ٹرے بی۔ اے تو دیستہ ناں۔ ما مچی چی دیتا۔ تو ہر چی دیستا۔ جی، دگہ مئے گلیں گوشداروکے شاری بلوچ تربتی مارا یاد کنگ ءَ، کہ ناکو منی پاد سک درد کناں۔ گوشی، پاد سک درد کناں۔ گڑا ہر وہدے کہ من سرگراں، گوشاں کہ من رواں ڈاکٹر ءَ، وتی پاداں پیش داراں، گڑا پادانی درد دمان ءَ گار بیت۔ پرچا ڈاکٹر ءِ نام ءَ گرے چوش بیت؟ بچو چوناہا چہ چم ترسیں مردم بھی استیں۔ آہو، نا۔ شما اشکتا نا؟ جی۔ اشی پاد چم ترساں۔ پاد چم ترساں؟ ڈاکٹر ءِ نام ءَ گپت درد رو۔ اشی پاد چہ ڈاکٹر ءَ ترساں۔ چلو، ٹھیک ہے۔ تربت ءَ چہ مارا نازش یاد کنگ ءَ، شی ناکو مئے لوگ ءَ کسانیں چک است، اللہ ہرچ لوگ ءَ چک بدیا، پرچے کہ چک پلاں چوش مہ بیت کہ جی۔ کی بمراں، او چکانی شیطانی ہم استاں، بلے آہانی چری چری اگاں لوگ ءِ توکا مہ بیتیں، گڑا آ لوگ منی ہیال ءَ چہ جہنم ءَ چہ کمتر نہ انت۔ او گوشیں ناکو مئے کسانیں چک کہ مئے لوگ ءَ ہست انت، تقریباً 24 کلاک ءَ گوشی منارا ورگ بدے چے۔ بس شپاں پاس جاں ہم ورگ لوٹی۔ نوں ناکو تو مارا بگوش سوجے بدے کہ ما وتی اے گونڈو ءَ را ایشی عادت ءَ چون بہ بریں؟ 24 کلاک ءَ ورگ لوٹی۔ بچو شما چوش بکنے، شما وتی گونڈو ءَ برے ہوٹل ءَ بار والا کنے۔ اود ءَ ورگ باز انت۔ ناکو ڈکا کن۔ آو، ہوٹل ءَ کشی اود گڑا ورگ موبی نے۔ باز انت، جی۔ اود ءَ ورگ مرگ ءَ شم سرا کپی۔ جی، دشت رگت وٹ بازار ءَ چہ کوثر کریم ءِ بانک سنگینیں گوہار گوشیں کہ ناکو من ہر کارے کناں او بیحال سک باں۔ بلے ورگ ءَ ہچبر بیحال نہ باں۔ نوں روچے ہشت رند ءَ نان وراں، ناکو تو سوجے بدے کہ من وتی چلوپگیں کاراں بیحال مہ باں۔ بچو ورگ ءَ و کس بیال نہ بیت۔ تو کہ وتی چلوپگیں کاراں بیال بئے، تو آسک ءِ کانٹے گورا کن۔ آسک ءِ کانٹ کہ ترا گورا انت تو بیال و نہ بئے۔ بیال گڑا نہ بئے۔ نہ بی بیال نہ۔ جی، تربت بہمنا چہ طارق دشتی مارا یاد کنگ ءَ، گوشی ناکو جان، من ہرچ پسے کہ زوراں، بلے منی پساں شیر مان نہ بیت، پرچا؟ منا تو سوج بدے جان، کوئی پسے بزوراں۔ طارق جان، تئی گپاں چہ ہمے زانگ بی کہ تئی پس نرین اَنت۔ مردکہ نہ، نریں پس دوشی نہ۔ من گوشی، نریں پس۔ من گوشی نریں تو شما دوشی نہیں۔ پراسیا نہیں وڑا ہم کپیتی ہیں۔ ہاں۔ بچار، اے پس گوشتا نا۔ آ، پس گوشتا۔ نہ گوشت کہ بز۔ ہاں۔ شما ہرچ پس گوشی جان است۔ ہاں۔ ناکو حاضر جواب، ناکو جو بقول مندیانی ہیرت ہیرت، بارگ بارگ پٹ و پول کنا۔ ماہل شاہی تمپی مارا یاد کنگا ہے چہ تربت شاہی تمپا چے۔ گوشی، ناکو جان، منارا ناکنے دارگ سک باز شوقیں۔ او است شوق استیں، بلے منی ناکن کمکے کہ مزن باں، گڑا وت سرا وت پرشاں، ناکو تو منا سوجے بدئے، من چون بکناں؟ من چو ماہل، تو وترا ناکن دارگا تکلیف مکن، چہ ناکنانی دارگ بدلا ککڑے بدار۔ اے کیتا، زمستان ورے گٹا نرم کنے۔ جی، جی، جی۔ چیشے پر است؟ بالکل، ہاں، بالکل۔ راست گوشی۔ اما کمبر شہر تو کمانے کہ بندہ ہالو ہالو کتا، موت کے بدل نازیں کتا، ہاں۔ ہمیشہ کمبر نازیں ہلار کتا۔ باتاں ترا میچی نگو ماتی ستا، آ روچ کہ شیرا جنگ کتا، روبا و ڈالا پل کتا، پل کتا۔ پنچاں کپرگ مان کتا، نوں بگوش کہ پنچے مانا چی؟ من چو پنچ من زانی۔ ناکن ءَ گوشاں۔ ہمیشی نا، ناکن ءَ گوشاں۔ ہاں نا۔ کپرگے مان کتا۔ ناکو چو کپرگ کا؟ من چو ناکو، لنکو کپرگ کنا۔ لنکو کپرگ کا؟ اگاں ناکن منی نا، آئی کہ کپاں، گوات ءَ چہ زوری ءُ کپر کپر کنا۔ بلکہ انچوشیں۔ تقریباً جنی ناکن بیتی ہوئی۔ تقریباً جنی ناکن ہستے منی نا پنسارے۔ جنی دکان۔ بچہ ہستے مزنیں ناکن۔ جی، اے پری گل دشتی مارا یاد کنگے، پلیں دشتا چی۔ گوشگے کہ ناکو جان، من ہر وہدے کہ سوریا سربہ گراں، گڑا منی سر سک درد کن۔ سوجی بدے منی، الے نی منی ناکو۔ من چو تئی سر کہ درد کن، سرا کم دم کناں۔ تو دم کنے؟ نزدیکا بیا۔ اتکا۔ چمپل سید بی بی، شامت تاج بی بی، چپ، چپ، چپ۔ چونے، دمے۔ دمے شر۔ اچھا، دشتا چی مارا روزان دشتی ہے، او زینب دشتی ہے، کلوہے اتکا۔ گوشی ناکو جان، مارا ہمساہگے ہستیں، ہرچ گپے توکا دست ء پونز ء کنت، سوجی بدے ایشی ء عادت ء چون بہ براں۔ اے بدیں عادتے۔ من سائیکل ء سوار آں، پرپٹ آں، من پیداک آں، ہر کسی دست پونز ء، باز کسیں وتی چی انزوری گنا، چچو لیٹ پیش کر چگل اش دا۔ من چو ایشی گپاں چی ہمے زانگ بی۔ جی۔ ایشانی مردم ء پونز جند پندے۔ بے پونزاں۔ بے پونز دستی لگتے لج کنتے نا۔ آ، دست یا کہ پونزاں۔ پونز پریں۔ گڑا چون بکا، یا کہ پونز پریں۔ اے بروتی پسی کرا۔ پسی کرا۔ پسی ہمے شیرا شی دو دو، ہوش شی پونزا بجا۔ پروش پشی۔ تو شی پونزا دوائی، پشی یاد ہے تو۔ بالکل۔ تربتا چی شما شاکر مارا یاد کنگے۔ گوشی ناکو جان، مردم ہرا سوار بند، وتی پاداں سریننت۔ اشتر و اسپا کہ سوار بند، گڑا پاداں پرچا نہ سریننت؟ ایشی ءِ سبب چی انت؟ آئی جستی او۔ ایشی جواب من چو من دات نہ کناں۔ چونیا؟ انچو جواب نی حل اتگا منی۔ جواب کیا؟ شما گپا گوش دار۔ اے وہ راستیں گپے۔ بلے۔ مردم کہ ہرا سوار بی پادا سرینی۔ ہرا کہ تو نندے نہ پادا مسرینے ہر نہ رو۔ ہر نہ روتے۔ تئی پاد ہر ٹیل ءَ مزن۔ بس پینڈل ہے۔ ٹیل ہے، ایک ٹالک سے پیڈل چلا۔ چلو ٹھیک ہے، دشتا چی مارا ناز بلوچ یاد کنگے۔ ہاں، برو دیما۔ جی، راوی کہ جوستا شارٹ کنیں کہ مئے مرچی مہمان ہستیں۔ گوش دار اکشو کہ چون جوست ترا۔ نہ، نہ کتگا، نہ، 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 ناراض نہ باں۔ گوشی ناکو، من چیلیم سک باز کشاں۔ نوں تو ناکو منارا ہنچی سوجی بدے کہ چیلیم مئے ہیل چون چے وڑ منی بروتیں اور منی دل و جانا چی در بیتیں۔ ناکو جان، دگہ یک گپے۔ لوگا روگن بکٹاں، او آرت بکٹی، دان بکٹی، شکر بکٹاں، پنا و چائے پتی بکٹاں، زالبول ہچبر ہچ نہ گوشی۔ چارجر بلے، مسجد۔ بلے گندے نا۔ موبائل چارجر مسجد میں۔ چارجر ءَ یلہ دے ویل کن، چارجر ہم بسوچ ہچ پرواہ نہ داری۔ بلے گندے گڑا کہ کٹیت، گڑا بزاں زالبول شیطان آرام دی۔ من چو آئی نشے۔ آ، وہ ہستے۔ آئی نشے۔ گوشی ایشا مرد کاری، آئی ہم کارا۔ مچو جنین ء بچے وتی نشہ ء واسطہ۔ اے اسپتال ء رواں ٹنی ٹنی ء چلیم بڈا۔ چلیم جنین ء گون ء۔ گون انت اسپتال ء کشا۔ اسپتال ء بل میت ء ایرین ء چلیم کشو کائی۔ اے بابا، اے مقصد نشہ ہے نا؟ جی ہو۔ ہاں، چونکہ سگریٹ کشی آ چلیم تو کہ منی عادت برو۔ چلیم ء بجا سنگا۔ چلیم پروشتی عادت ور رو۔ اے گپ راستے۔ اچ، تی لوگا کہ ایر۔ نو تو زانے چلیم میں 1000 کلدار کپتا، دانگی۔ بہائیں۔ تر ریٹ معلوم ہے، ماشاءاللہ۔ آہا، ناکو گشی تئی قصہ وشیں نا تو قصہ ء بیار، دشتا چی حلیمہ دشتی، تمپا چی آلیا، او دشتا چی عمیرہ بلوچیں، عبدالرشید گلزاریں، او بلیدا چی ماسٹر نور، ارے ماسٹر نور بخش، منی نیمگا ترا بڈی بارے سلام کہ دیریں من ترا چی نہ کتا۔ او پسنی ء چہ کمر بدل کہ مئے گوشداروکی شریں، مچات ء چہ، مچات نگور ء چہ استاد مولا بخش رحم دلداد او جتانی بازار ء چہ نثار مجید، حافظ ساجد او دشت کنری ء چہ شاری دشتی او بانی چہ خیر آباد ء چہ فرا گل، چہ خیر آباد، نہ، بانی، پدا بانی جاگہ نام نیستیں، بلکہ خیر آباد ء چہ فرا گل ء نام انت و دلسر بل نگور ء چہ نصیرہ اللہ بخش و دشت زریں بگا چہ ملا رحمت ہمراز انت و دگہ ہم بازیں مئے گلیں گوشداروکاں کہ آ ناکو ء چہ قصہ جرگ لوٹاں و یوٹیوب ء مئے گوشداروکاں اور ما وتی اے پروگرام ء قصہ اپلوڈ کنیں، یوٹیوب ء ایر کنیں و جہد کنیں کہ مروچی ایر بہ بیتیں و یوٹیوب ء گوشداروکانی نام چہ اے رنگا ہاں چاروکانی کہ کراچی دوبی گھاٹ ء چہ اعجاز ملازئی و کراچی ملیر ء چہ زباد بلوچ انت و کراچی ء چہ حبیب اللہ کرد انت و دبئی ء چہ درویش اعظم انت و اسحاق فدا انت۔ ایران ء چہ، ایران باہو کلات ء چہ سعید شیخ امداد خان انت و مسقط ء چہ بانک مریم و عائشہ انت و ہمے رنگا دبئی ء چہ استاد قادر بخش انت کہ سبزل ء اسٹائل ء سوت و پربند گوشی، اے وقتگیں چپل منی پادی نہ انت۔ من چو اشکتا قادر بخش ء آواز۔ چون وش گوشی سبزل؟ چو میں ڈرائیور بدل بی۔ نہ، سبزل ء یک سوتے گوشتا، فراز جان گوں تو تئی نیمگا کائیں، جاوید ء جہد کن، جاوید من نزاں گار بو، جاوید گار بو۔ جی، آتکا۔ جاوید آتکا، آ سوت کسے سندھی ء گوشتگی۔ سبزل ء ہرچی گوشتا، وش گوشتا۔ بلے سبزل زامدن کہ وش نہ، بلے باقی ہر چیز وش نا۔ نو آئی گوشتا بے نرم جان، جان من نزاں کجا دونے بلے چونیں اندازے گوشتگ کہ ما جہد کنیں کہ ہمیشی ٹکر کی طرح شروع کنائیں۔ تو ایشی ء گوش بدار، من زاناں یقیناً تو اشکتا اے پربند، اگاں اش نہ کتا تو ایشی ء گوش دار کہ چون گوشگا انت۔ جی، جی۔ دگہ لفظاں، دری لفظاں۔ اسکول نہیں تو وارت کنے۔ ناکو ہرچی تو اجازت گرگا۔ اے نہیں، ڈبو کی تکرا ایریں، ایشی آپ مانا۔ تو چی سمجھتے، چی؟ ہاں، بنرم جان، جان ایشی گوش داریں، کہ چی سبزل۔ بنرم جاہو جان حیاتے، سجن اللہ اللہ، بنرم جاہو جان حیاتے، سجن اللہ اللہ، اللہ محبت جاگے، زبردست۔ سبزل گوشیت تو باز وش گوشیت، تو چون اے محسوس کو اے سوتارا؟ منا باز وش سر سوت پدا من اش نہ کتا بھی۔ اے سوت تو اش نہ کتا۔ جی، نہ اے من یک زمانگی ء سبزل ء سندھی دونے توکا، مطلب کجان دونا گوشتا سبزل گپے بجا من یلاں کیچ ء چنالیں طوطی یے مان، یقیناً طوطی یے مان۔ جی۔ او سبزل ء مامی چو ساڑاہی ء بکنے من یلاں کم ء۔ او جمال ء فرزندیں۔ جی۔ او ما بگوشیں کہ سبزل ء زی ڈیٹیل ہم استیں۔ ما آئی ء دگہ روچے، جی، ہما کہ 20 تاریخ بیتیں یا ہم کہ نزدیک ترا مئے دیوانے کہ بیتیں، گڑا جہد کنیں کہ سبزل ء ڈیٹیل ء بدیاں کہ آئی ء چونت جنین گپتا، آئی ء چونت چکاں، او کجے نندوکیں، چون چے وڑ، او خیر آئی ء کماش ء نام ء یاد بدارے کہ ازمکارے، جمال۔ او وتی ذہن ء توکا، وتی مائنڈ ء توکا، آ جمال ء چکے۔ جی۔ او سامی ء نندوکیں۔ و سامی ء بارہ ء ما اے وتی گلیں گوشداروکان اے گپ ء گوشگ لوٹیں کہ سامی چہ ساما چہ درتکگیں یک ملکے کہ افریکن ملکے، جی، کنٹری یے۔ آودا کہ استیں ہما کنٹری ء افریقہ ء توکا یک ملکے آودا شاں سام، سام ء مردم مائگریٹ بوتگاں، اتکگاں ادا جہمنند بوتگاں۔ او اے بوتگاں مسلمان۔ جی۔ او ایشاں ہما دیبل ء ٹیمبا ہما وھد ء کرن قدیم ء گڑا اے کہ ہمدا مرتگاں تو بیران بوتگاں علاقہ کہ زند گوازینتا، ایشاں وتی کل و کسارت ہمیدا وتی کتا، بلے ایشاں وتی لاشان کسے سیدھا سیدھا چی کتا، ایشی سامے مردم۔ جی۔ تو ایشاں ساما چی سامی درتکا۔ جی ہو۔ نو مکائیں بانک بانی جستے نیمگا، سلام دیگا ایں و گوشیں کہ ناکو صاحب، مدام وشیانی منگیراں باتے، وشت کنا من نوکیں بلوچی زبان ء گوشندہ فراز شاہ، منی جست تی گوں فراز شاہ ء کہ تو دو نوار کتا، ترا کجام سوت زیادہ دوست بیتیں و کمو الہان بکنے؟ لک سلام پہ فراز شاہ و ناکو سلامت باتے۔ وعلیکم السلام، منی نیمگ ء پرمہر سلام۔ جستی ات؟ جی، جست ما گوشتگ ء بری کہ ما پہلا نوار تو منا دوست بوتگا، اسحاق اسد کے پیروتگا۔ بنداتی نوارا۔ جی، اور دومی توکا منا وش بوتا کہ دنیا دو دیمگیں، شاہ عبداللہ شوہاز شعر۔ آئی شعر کم کے بگوش۔ جی، اور عشق کریں۔ اے دنیا دو دیمے گی، ترا ہچ نی مہربانی، منی جند ء قصوریں کہ ترا دل من وتی داتا، ترا مت ء ہدایا من بانک تر دے سرا داتا۔ اے دنیا دو دیمے گی، ادا ہر کس ہمے پیمیں، ادا محبت دو کلداریں، مئے پیمیں گریبانی، ادا باریں چی بستاریں۔ منا لگے سرا رنداں، منا بسیں سبق زرتاں، منی گپاں بکا باور۔ منی جندے سرا کپتا، اے دنیا دو دیمے گی، ترا ہچ نی مہربانی، منی جندے قصوریں کہ ترا دل من وتی داتا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، باز زبردست، باز جوان۔ اے کجام سرے توکا ہا؟ اے سر کلاوتی۔ کلاوتی۔ جی ہو۔ اے چو راگ کلاوتی۔ سنسکرت توکا کلاوتی گوشگ بیت، جی ہو، راگ۔ جی ہو، راگ کلاوتی۔ اچھا، اے مقصد کلاوتی ٹاٹ ہے ہم سر بھی۔ ٹاٹ ہی۔ جی ہو۔ ٹاٹ ہی۔ جی، باز مارا سرپدی رسے تو باز وشیں صوتی یا باز، جی، وشیں، ہو۔ دنیا ہا انچو گوں باجا ہا کہ ہم دپ کتگ ماشاءاللہ تی توار ہچ وڑیں گلا و ستا ء محتاج نہ انت۔ ما دعا کنیں کہ اللہ شمارا سوبین بکاں۔ اور تئی فیلڈ ء توکا تو اتکگے، بلوچی گوشے، بلوچی ہر کس گوشی مارا دوست بی اور ما جی۔ درستاں گوش داریں، مارا باز وشی بی۔ نو منی ہم تو دل مان کتگ، من گوشی منی شعر ء بگوش گڑا، تو منی شعر ء چنچو ہزار گوشے۔ گوشنی سر انشاءاللہ شما وتی مہر کہ شما مارا چنچو ہزار گوشے، تاکہ ما چندہ بگریں تو گوشداروکاں شعرا۔ راضی۔ شما وتی رندا ایشی رندا ڈسکس جی۔ چلو، سر، اصل گپ، سر، ما اے بارہ مطلب یک چیز گپ گوشاں کہ اے بات کہ ہاؤ، ما، سر، ما ہمے گپ تئی منا باز وش بو۔ اے چونیا تو نا، مارا بازیں جاگہ ہمے گپ گوشگ بی نا۔ جی، جی۔ گڑا ما، اگاں اے شاعر مارا شعر دیاں، ما پہ زر سر شعر نہ گوشیں۔ اصل گپ اش، مئے چونیں بلوچی موسیقی ءَ انو ہچ سپورٹ نے۔ نیستیں سرکاری تکا ہچ وڑے۔ ہچ سرکاری یا ہچ چاگردی، نہ کہ ادارے چوشیں ہستیں کہ مارا سپورٹ بکاں۔ چہ مارا شوق ہستیں کہ ما چیزے بگوشیں، گانے بگوشیں یا کہ سنگتی شعرے بگوشیں۔ ٹھیک ہے۔ گڑا ما مجبوریں کہ بچہ ما وت چونیا ما گوشنداں، اگاں یکے ساتا، اگاں ہزار تو یکے آ نوکری، سرکاری نوکری ہستیں۔ بلے ہزاروں کس چو بے روزگاریں۔ آ نوں وام کت و پدا شعر جت نہ کناں۔ ہاں، ہم یک گشندہ یاں، اور گشندہ مردمے اور روڈے سرا بنندی ءُ چمپل بپچی، آئی واسطہ بھی یک کم چیزے نہ کہ آ قومے گشندہ ایں، آ قوم بزاں کہ دیمروئی کنگا ایں۔ نوں اگاں اے شاعر مارا اگاں یک ششی ہفتے ہزار کلدار دیاں، اے ہمانی، ہمے شعر خرچہ آئیں، ما اسٹوڈیو والے دیں۔ اگاں وتی کرایہ وت جی، کرایہ۔ ما وتی کرایہ ایشانا وت۔ مقصد ہما چارجز اں اسٹوڈیو والا کہ آئی توکا بینجو والا کیتیں، ہارمونیم والا کیتیں، طبلہ والا کیتیں، سروز والا کیتیں، مکسر کیتیں، کی بورڈ کیتیں۔ کہ اے گپ مارا باز جاگہ گوشگ بی، شما پہ زر شعر جنے۔ ما بالکل اے بس ایں۔ جی۔ نو ما اگاں بچاریں دومی نیمگا کہ مئے بازیں گشندہاں ہمے کستیں نیمگا ہمے نظراں چارگ بی، بلے من گوشیں کہ اے غلطیں سوچے۔ پیش زمانگا پروڈکشن بوتگاں، جی۔ یا میوزک سینٹر بوتگاں، ہاں، سر، کہ ابراہیم صاحب بوتا، آئی کسے ہم یک میوزک سینٹرے بوتا، بی ایم سی ءِ نام ءَ زانگ بوتا، صابر چاہسری ءَ ہم بوتا، وش ملے ءِ نام ءَ زانگ بوتا۔ جی۔ ایشاں یک نوارے اگر 12 سوت بوتگاں یا 14 سوت بوتگاں یا 16 بوتگاں، ایشاں ریکارڈ کنائینتگاں ما کراچی ءَ شاداب اسٹوڈیو ءَ۔ نو آہاں کستیں اے خرچہ کتا، گلوکار ءَ را داتا، بلکن اے گلوکاراں ہما شاعر کہ دوست بوتا، آئی ءَ را ہم پیسہ داتا، گو ہما شعر ءَ را زرتا۔ منا یاد ایں کہ نور خان بیزنجو ہدا مرزی اتکگا تو مئے کرا۔ جی، او۔ ہمدا ریڈیو اتکگا، او ایشاں شاہجان داودی اولی نوار کہ ہمے رخشان لمبا بیا گو چلو، بس شاہجان داودی اولی ایشاں انٹروڈیوس کنگا ریڈیو آرتے۔ جی، او۔ گڑا نور خان ہدا مرزی جندے گپتاں کہ ما 5000 کلدار ہما زمانگا ما کہ ہستیں یک شاعرے، نام نہ گریں، ما یک شاعرے ءَ را داتا گو منا شعرے بدے۔ منا شعرے بششت، من تئی شعرا نہ دیاں۔ جی۔ نو شاعر وت لوٹی کہ من تئی شعرا بدے، نو مرے دورا من شش ہفت ہزار کلدار چشی ملائیں گپے نہ ایں۔ جی، ہاں۔ پر شاعری اگر حقیقت آیا، مئے ازم کارا نہ حکومت بی سپورٹ کمک کی بزاں آپ چہ حکومت ءَ چی شمے لوٹ شیاں؟ حکومت سر ہمشی کہ باید مئے واستہ یک ادارے پچ بکاں۔ چہ ما بھی ادارہ پچ بوتا منی اللہ۔ ادارہ سر پچ بوتا، انو اب چوکی ہے کہ اسی ادارے پچ بوتا کہ نو در پہ ہما کہ نوک سیکھگیں۔ ہاں۔ ہما یک یک گانے بھی ریکارڈنگ کا۔ یک یک۔ جی، ما تنگہ وت نہ شتگاں، تنیگہ من نہ دیستا چونیں، آئی بارا من تنی ایچ گوشت نہ کن، ما چو اشکتاں چو پچ بوتا تنیگہ۔ ٹھیک ہے۔ جی، بل چونیا باید اے ادارہ پچ بہ بی، ایشان توکا مئے سپورٹ بہ بی کہ ما یک گانے گوشگ ءَ مارا اے الزام مہ لگی پہ ما زر زوریں و شعر گوشیں۔ ما پریشہ کہ استیں وتی لاپ کنے، بلکن ما وتی شعراں گوشیں، مارا زر لازم رسیتیں۔ جی، جی۔ کہ اے شمے رزقیں، شمے روزی، ہر کس کار ما کنا، اگر آئی حقیں، اے موزیں۔ جی۔ دومی نے گوشوارا کہ محفل با، اودا ہم شمارا رسی۔ جی۔ اور تئی یادگاریں محفل کجانیں کہ تو اودا سوت پہ کن گوشتا، ترا باز وشی بوتا؟ منا سر چونیا وتی بزاں کہ ادا ہلکے توکا، بلوچستان توکا گوشگ باز وش تو، بلے ما شتگاں ڈنا۔ امارات شتگاں، منا اودا گوشگ وش بوتا۔ اچھا، امارات۔ اودا چون تو، وہدے تو اودا بوتے؟ اودا سر من چونیا بزاں کہ دو چکر شتگاں پروگرام۔ اودا دروہا بلوچ بوتگاں تئی گوشداروک؟ بوتگاں، جی۔ ہاں، ہاں، ٹھیک۔ اودا مردمان مئے رموستا مئے واسطہ گیشتر کہ آ دور ہمارا چی گستا ہیں۔ یعنی بلوچی چی دور بلوچی گیندا۔ بلوچی گیندا، آئی رسک باز ریسپیکٹ ما دا۔ یک فوٹو یل داشت کہ ما امارات اتکن، گڑا منا کہ بلوچ دوستیں مردم بوتگاں کہ یا خان قدیمی مردم بوتگاں۔ ایشاں باز فون کتا کہ لوٹائینتا، او ہمارا پروگرام، ہمارا عزت داتا، ہمارا بتا کہ ہما کہ ہرچی مئے ہمچین بوتگاں، مئے ہم تو پورا کتگاں سہولت۔ جی، جی، مارا باز وشی بوتا کہ مارا ادا بھی گوشگ وش بی، وتی بلوچستان توکا گوشگ یک وتی ہمچین کہ ادا درو، ادا کہ ہر چیز بھی درو وتیگاں۔ چھوٹے ناکو واب کا۔ ناکو واب نہ کپے کہ۔ ناکو تو واب ئے، ناکو تو واب ئے، ماشاءاللہ، گورگا ئے، گورگا کہ استیں اے سجیں جہان بڈا زرتا، اور فراز ماشاءاللہ باز وش گپ جنگے، آ وش مئے ہمارا تو شتو تو سہی بوتیں نا۔ بچو ما سرپدا ہو۔ چی چی وہ بگوشی نو بارے۔ بچو مان لیا گپا وتی ٹیم جند رو۔ ٹیم بے جند رو۔ تین انچو گپا جتا، انچو کہ من بجنے چونا بیتے۔ موبائل ہی داتگے منا۔ ما فراز جانا وشت کنیں، او اے نام ہدا سک دوست بیت، اے نام منا سک دوست بیت۔ اچھا، اے نام ترا سک دوست بیت، فراز نام ترا دوست بیتیں۔ دیمترا چی ناکو جانا گندز بندی انت کہ مئے ریڈیو ءِ بے تاج بادشاہ ہم وتی کاپرے چیرا بیارے، تو کاپرے چیرا۔ کہ کاپر ءُ ریڈیو نیست، بلے ریڈیو شو توکا، بلے مرچاں ما گندگا ایں کہ مئے گوشداروک نا، مئے گوشداروک مارا گوشاں کہ ما ہرچی گوشی شما ماڑ بگوشے۔ نو ریڈیو توکا کاپرے در گیتا، ریڈیو توکا کاپر شو دیستا نا۔ جو ما تو گندگا ایں بیٹے ما کاپر۔ سر نہ دیستا نا۔ جی، ہاں۔ مقصد ایش کہ کاپر بلوچی یک شریں ساہگے، اس کے ساہگ کہ آئی ءِ چیرا ننداں۔ او کاپر کہ استیں ما گوشاں، بلے مئے شاعر ہم کاپر ءَ وتی شاعری توکا کاراں، بلے یک شعرے من وانگا، شاعر زاناں چی شیو۔ جی۔ روچا کارا ما کاپر جمکا بنداں۔ اچھا، روچا کارا کاپر جمکا بنداں۔ دگہ شاعرے گوشی، تئی چم میں مچاچانی چیرا مرگاں کدو بستا۔ آزمان ءِ دیم ءَ جمبراں گواتک کناں۔ جی ہو۔ نہ چون کنے۔ بلے استعاراتی رنگ ءَ، جی ہو، تشبیہاتی رنگ ءَ ما شاعران نہ گوشیں۔ تشبیہ آنا چونیا۔ تشبیہاں، بلے لہتیں چیز کسے زمین ءَ کاک نہ بی، بلے آ شعر مارا دوست نہ، بلے خیر شاعر گوشاں تو، جی ہو، دوست نہ۔ اور شاعر ہر کس کہ بلوچی گوشی مارا دوست باں۔ نو فراز جان تو مارا گوش کہ تو دگہ مارا چی اشکنائینے؟ ما سر دگہ پربند اشکنائیناں۔ نو ما گوشی دیوان ءِ گڈی بہرا ناکو جان تو چی گوشے؟ چونیں پربندے بہ بی؟ تو اچی فراز جان وت بہتر زان۔ دل ءَ لوٹی کہ دو گٹ، دو کلاکا گون تو، یا 3 کلاکا گون تو، یا 4 کلاکا گون تو، یا 8 کلاکا گون تو گپ بجنیں۔ جی، اچھا، وقت میرا سر بلے وھدے ما را یک دیوانے بہ لوٹیت کہ انچو کہ وش بیگا۔ جی، باز وشی بوتگ۔ گوشداروکاں وش بیگا۔ جی۔ سر نوکیں پربندے اسماعیل داؤدے کہ ما ہمے نوارا گوشتا بوتا۔ ہاں۔ بے نیاد جانا من، بے نیاد بے بات تو، برباد کتا مارا، برباد بے بات تو، بے نیاد جانا من، بے نیاد بے بات تو۔ بیا کور منی قبرا، تیات کپن کوانی، تیات کپن کوانی، بے آل حق مارا، بے آت بے بات تو، برباد کتا مارا، برباد بباتے تو۔ گڈی بندا من گوشاں کہ باز وشیں بندے۔ قاضی و منی داؤد، اے انگا نیا شاعر، اے انگا نیا شاعر، من گوشتا جنکے آ، عطا شاد بے بات تو، من گوشتا جنکے آ، عطا شاد بے بات تو، برباد کتا مارا، برباد بے بات تو۔ بے نیاد بے بات تو، برباد کتا مارا۔ شر من گوشداروکاں باز وشیں و زیبداریں پربندے تو مارا گوشت ہارمونیمے سرا، ہارمونیم گوشیں شر۔ جی ہو۔ جی ہو۔ ایشی سرا کہ تو مارا گوشتگ، داؤد اسماعیل داؤد اسماعیل داؤد، جی ہاں۔ کہ یک تامر ساچ، یک شریں شاعرے، جی ہاں۔ من یاد ہم بوتا، بارہا نگور پہناتے نندوکیں۔ جی ہاں، سورکے نندوکیں، جی ہاں۔ سورکے نندوکیں، من زاناں کہ استاد داد اللہ ہم ہودی، جی ہاں، داد اللہ نزدیک ایں۔ نزدیک ایں۔ او، استاد داد اللہ حالاں بدے چونیں مرچاں۔ استاد داد اللہ ماشاءاللہ ٹینٹ ایں، وشیں۔ اچھا۔ استاد داد اللہ یک محبتے مئے چنیا، بزاں کہ ہر پروگرام انت گوں بینجو پہ لیکیں مرد استاد داد اللہ۔ استاد داد اللہ، او، ماشاءاللہ، مئے کیسٹا کرت۔ جی ہاں، ما کیسٹے کہ تو کا ما چیزیں کہ سلیکشن تیاری کنیں، پیسہ استادا اشکنائیں۔ جی، مارا باز وشی بوت فراز جان کہ اتکے تو مئے دیوانا بہر زرت او مئے گوما ہم نیاد بوتے، ما جہد کنیں کہ زندے تک کجام پڑے یک مردمے بیاریں گوں آئیا گل گدار بکنیں، بلے آئیے ذمہ واری ما داتا مدی ناکو وٹس ایپ ناکو، کوپگا جی۔ کہ تری برے استاد داد اللہ کہ ادے کاری۔ جی۔ برے دگے کہ، کہ ما استاد داد اللہ کاراں۔ جی۔ برکتا برکت بلوالا۔ شما جی، کارا۔ ایشی کنفرم بیا۔ جی۔ کارا مچی دیم چکر کارا ایشی۔ دیم چکر کارے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ زندا وفا۔ جی۔ بلے آئی دا اوشتی حالیتی جا۔ آئی کہ ننندی بر۔ آ ننندی، آئی نو مسئلہ۔ آئی مئے کدی اوشتارینی اے۔ آ، یہ بلاہیں ویرے بنا ڈننا مرو۔ کمرہ بند ایں۔ ڈننا مرو۔ یکے جاتے کہ برکت بلوالا کسے محفلے۔ بلے ادا آواز پیدا کہ اے مردم واہ واہ کنگا، پیسہ زرشانی برکت گاریں۔ جی۔ بوتا چی جی؟ واقعہ بیتے، جی۔ رند چٹ کلیری چیرے موٹر سائیکل پلگا مٹ کنگے۔ اج گانا کنگا بلے۔ اج سوت گوشے۔ ٹریک دستا ایں۔ جی، فراز شاہ، فراز۔ یہ فراز جی یہ فراز شاہ ایں، بلے دگے فرازے من گندگا۔ یہ مچو فراز ڈڈے، مرچی اتکا مئے کرا۔ ہاں، یہ نام شاہ نا ایں نا؟ آ فراز شاہ نی۔ آ فراز، دو فراز شاہ نی۔ دوئیں فراز ماشاءاللہ۔ دو شاہ، دوئیں دشتے۔ آ دشت ڈڈے گی، یہ تولی گی۔ آ منی نا برے برے شو گشندہی شوق داری۔ چو عام جاہ، دلمانی کہ چو۔ دلمانی کہ وھد شتا۔ ٹیم کمیں چو۔ اچ کپتگا۔ باز وش، زبردست۔ نماز سگا جستی لوٹ، چی مئے قصہ ہی لوٹے، قصہ باندا کارے۔ باندا کارے۔ انشاءاللہ وھد بوت موقع رست، وھد کسی ودارا نہ کنت، ما لوٹیں چہ شما چی اجازت۔ او تا دیمتری پروگرام ءَ منا و ناکو ءَ گوں ہمراہ فراز شاہ ءَ موہ بدیت۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ بات۔